ކަންކަން މާލޭގަ ހުރެ މި ސިޓީއަކުން ނޫނިއްޔާ ކޮންމެސް ކަހަލަ ނިޒާމީ ގޮތަކުން އަންނަ މި ރިކުއެސްޓްތަކުގެ ތެރެއިން އެއްކަމަކީ ލަސްވުން. އަނެއްކަމަކީ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ފަހަރު ހަމަ މި ސީދާ ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތް ނުވެފަ އޮވޭ. ދެން އަޅުގަނޑު މި ހަމަ އެތައް އަހަރެއްގެ ތަޖުރިބާއިން ހަމަ އެކި ހައިސިއްޔަތުތަކުން މަސައްކަތް ކޮށްފަ ހުރީމަ އަޅުގަނޑަށް ފެނިފަ ހުރި ތަން މި އެކި އޭންގަލްތަކުން މީގެ ކުރިން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލުކުރެވެނީ ސީދާ ރައްޔިތުން ގާތަށް އައިސްގެން ކަންކަން އޮޅުންފިލުވީމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ ފަސޭހަވެގެން ދޭ. ދެން މި ދަތުރުގަ މި ނުވަ ރަށުގަސް ހަމަ އަޅުގަނޑު މި އިއުލާން ކުރި ގޮތަށް ހަމަ ހުރިހާ ކަމެއް ވެސް ހަމަ ކުރިއަށް ދާނެ. ހަމަ މިހާރުވެސް ބައި މަސައްކަތްތައް އެހެރީ ފެށިފަ. ދެން އަޅުގަނޑު ރަށްރަށަށް ދަތުރު ނުކުރިޔަސް ކަންކަން ހަމަ ހިނގާނެ. ވައުދުތައް އެހެރީ ވެފަ، މެނިފެސްޓޯގަސް ލިޔެފަ އެހެރީ، ބަޖެޓުވެސް އޮތީ ހަދާފަ. އެކަންކަން ކުރާނީ ދަތުރުކޮށްގެން އެކަންޏެއް ނޫން. އެހެންނެއް ނޫން އެއްގޮތަކަސް މި ދަންނަވަނީ. އެކަމަކު އިތުރު މި ފަސޭހަތަކެއް ވެޔޭ ސީދާ ރައްޔިތުންގެ ކޮންސާންސްތައް ކައިރިން އަޑުއަހާލީމަ ބައި ކަންކަމުގަ ނަގަންޖެހޭ ޑިސިޝަންސްތައް ނެގުމުގަ. އަދި އަޅުގަނޑު މި މިނިސްޓަރުންނަށް ނޫނީ އެމްޑީޒުންނަށް ބައި ކަންކަން ދެންނެވުމުގަސް ފަސޭހަތަކެއް ވެޔޭ. ހަމަ އެއީ އަޅުގަނޑަށް މީގެން ލިބޭ ހިތްހަމަޖެހުމަކީ. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ކުރިއަށް އޮތް ހަފްތާތަކުގަ ހަމަ ވީހާވެސް ގިނަ ވަގުތު އަޅުގަނޑު ހޭދަކުރާނީ ރަށްރަށުގެ ރައްޔިތުންނާ އެކީގަ. އަދި ލިބޭ ވަގުތުގަ މާލޭގަވެސް ހަމަ ރައްޔިތުން ކައިރިއަށް ދާނަން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. ހަމަ މި ބަހާލައިގެން ރައްޔިތުން ގާތަށް ކުރީގަސް އަޅުގަނޑު ދިޔަ. މާލޭގެ މޭޔަރަކު ހުރިއިރު ވަރަށް ގިނައިން ކުރި ކަމެއް އެއީ. މި ދެން މިހާރު ހަމަ ކުރީގަ ދިޔަހާ ގިނައަކު ނުދެވޭނެ ދެއްތޯ. އެކަމަކު ހަމަ ބަހާލައިގެން މާލޭގެ ހަމަ ހުރިހާ ދާއިރާތަކަށް އަޅުގަނޑު ވީ ވަގުތު ވީ ވަރަކުން ގޭގެއަށާ އަދި އެކި ގޮތްގޮތުން ހަމަ ރައްޔިތުންގެ ރިކުއެސްޓްތަކާ އަޅުގަނޑު ބައްދަލު ވެސް ކުރަމުން ދާނަން. އެހެންވީމަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ޕްރޮޑަކްޓިވް މި ނަތީޖާ ނެރެދިނުމުގެ މަސައްކަތްތަކެއް އަޅުގަނޑު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މީގެ ތެރެއިން ކުރަމުން ދާނެ. ދެން ހުވަދު އަތޮޅު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާހަގަކުރެވެމުން މިދަނީ މަސްވެރިކަމުގެ ސިނާއަތުގަ ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރާ ސަރަހައްދެއްގެ ގޮތުގަ. މަނިކުފާނު ވަޑައިގެން މި ރައްޔިތުންނާއެކީ ބޭއްވެވި ބައްދަލުކުރެއްވުންތަކުގަސް ހަމަ މި ސިނާއަތުގަ މަސްވެރިންނާ ހާއްސަ ގާތް ގުޅުންތަކެއް ބާއްވާނެކަން ހަމަ ވަނީ ފާހަގަކުރައްވާފަ. ކޮބާތޯ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ މަސްވެރިކަމުގެ ސިނާއަތް ކުރިއެރުވުމުގަ ސަރުކާރުން މި ގެންގުޅުއްވާ ސިޔާސަތުތަކާ ވިސްނުން ކިހިނެއްތޯ ބައްޓަން ކުރައްވާފަ ވަނީ؟ މަސްވެރިކަމަކީ އަޅުގަނޑު ދެންމެ ޖަލްސާގަސް ދެންނެވި ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ހަގީގަތުގަ މި އަޅުގަނޑުމެން އެ ސިނާއަތް ރަނގަޅަށް ތަރައްގީ ކުރެއްޖެއްޔާ އެންމެ ބޮޑު އާމްދަނީއެއް ރާއްޖެއަށް ހޯދޭނެ ސިނާއަތް. ހަމަ ޔަގީނުންވެސް ހަގީގަތުގަވެސް ޓޫރިޒަމްއަކީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހަމަ އެންމެ މުހިއްމު ބޮޑު އިންޑަސްޓްރީ. އަދި ޖީޑީޕީގެ އެންމެ ބޮޑު އިންސައްތަ ހިއްސާކުރާ އިންޑަސްޓްރީ. އަދި ކުރިއަށް އޮތްތާ ކުރިވެސް އަރުވާނަން ހަމަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. ޑައިވާސިފައިވެސް ކުރާނަން. އެކަމަކު މަސްވެރިކަމުގެ އިންޑަސްޓްރީއަކީ އެއަށްވުރެސް މައްޗަށް ގެންދެވޭނެ އިންޑަސްޓްރީއެއް. ޑައިވާސިފައިސް ކުރަން އެބަ ވަރަށް ބޮޑަށް. މިހާރުސް ވަރަށް ގިނަ އެކިއެކި މަސައްކަތްތައް މި ޓްރައި ކުރަން ފަށާ މި އުޅެނީ. ދެން ސީދާ ކޮންސާންސްތަކަށް އެޑްރެސް ކުރުން. އެއީ އަޅުގަނޑުގެ އެންމެ ބޮޑު ފޯކަސްއަކީ. މިހާރު 48 ގަޑިއިރު ތެރޭގަ ފައިސާ ދިނުން އަޅުގަނޑުގެ ވައުދު އިރާދަކުރެއްވީތީ ފުއްދަމުން މިދަނީ މިދިޔަ ޑިސެމްބަރު 10 އަކުން ފެށިގެން. ހަމަ އެންމެ ދުވަހެއްވެސް ނުގެއްލޭ. މިދިޔަ އީދު، މާފުކުރައްވާ، މިދިޔަ ބަންދު ތެރޭގަވެސް ހަމަ މި ނިއު އިޔަ ބަންދު ދިޔަ ހަތަރު ދުވަސް ތެރޭގަވެސް ހަމަ ކޮންމެ ދުވަހަކުސް ދިޔަ ފައިސާ ޖަމާ ކުރަމުން. އަދި ކުރިއަށް އޮތްތާގަސް އެ ބްރޭކެއް ނުވާނެ އިނގޭތޯ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. އެކަން އެ ހަމަޖެހުނީ. ދެން ތެޔޮ، އެސްޓީއޯ ރޭޓުގަ ތެޔޮ ލިބޭނެ ނިޒާމް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން އިއުލާން ކުރި ގޮތަށް މިއަހަރު ތެރޭގަ ދާނެ. ދެން މިފްކޯ ރިފޯމްކޮށް، މިފްކޯ ހަރުދަނާކޮށް، އެތަނުން ހިނގާ ބޭކާރު ޚަރަދުތައް ރަނގަޅުކޮށް، އެތާ އެތެރޭގަ ޒަމާންވީ އެކި އެކި ހަމަ ގޯސް ކަންތައްތައް ހިނގާ. ހަމަ އަޅުގަނޑު ދެން ގަބޫލުކުރަނީ ކޮރަޕްޝަންގެ އަމަލުތަކެއް ގޮތަށް މި ފެންނަ ކަންތައްތަކެކޭ. ދެން މި އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ ކަމެއް އެތަނުން ހަމަ މުލުން ލުހެލާނެ އިނގޭތޯ. ހަމަ އެ އަޒުމުގަ މަސައްކަތްތައް ފަށާފައި ބޭރު މީހަކު އެހެރީ ހަމަ އަޅުގަނޑު ދެންނެވި ގޮތަށް ހަމަ މި ސަރަހައްދު ނޫނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި އާއްމުކޮށް މި ކަންކަމުގެ ތެރޭގަ ނޫޅޭ ހިސާބަކުން ހަމަ ރަނގަޅު ބޭފުޅަކު ގެނެސް ހަވާލުކޮށްފަ. އަނެއްކާ ތަނުގެ ހިންގުން ސީދާ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ގާތުން މިހާރު މި ރިފޯމް ތެރެއިން ގެންދަނީ. އެހެން މިފްކޯ ހަރުދަނާ ކުރެވި، އެދާ ވޭސްޓޭޖް ރަނގަޅު ކުރެވި، މަސްވެރިން ބޭނުންވާ ގޮތަށް އެތަން ހަރުދަނާ ކުރުމަށް މަސައްކަތް ވެސް އޮތީ ފެށިފަ. ދެން ކޯލްޑް ސްޓޯރޭޖްތައް ގާއިމް ކުރުމާ، ޕްރޮސެސިން ޕްލާންޓްތައް އިތުރު ކުރުމާ، މިހެން ގޮސް ކަންތައްތައްސް އެއޮތީ ރޭވިފައި. މަސްވެރިންނަށް ދޭން ބޭނުންވާ ޔަގީންކަމަކީ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މި ސަރުކާރު މަސްވެރިކަން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ހަމަ އެންމެ މެކްސިމަމް ޕޮޓެންޝަލްގަ އަޅުގަނޑުމެން ފުޅާ ކުރުމޭ އަޒުމަކީ. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ހަމަ އަޅުގަނޑަށް ޔަގީންކަން އެބަ ކުރެވޭނެ. މި ދެން ރައީސް އެބަ ވިދާޅުވޭ މިއަހަރު އެންމެ އިސްކަމެއް ދެއްވާނެ ހައުސިންގެ މަޝްރޫއުތަކަށް ކަމަށް. ހައުސިން މަޝްރޫއުތަކަށް ކަމަށް އެންމެ އިސްކަން ދެއްވާނެ. ދެން މިހާރު އަޅުގަނޑު ހީވަނީ ދެން އެންމެ މާލޭގަ ބަލާނަމަ އެންމެ ގިނަ ބަޔަކު އިންތިޒާރު ކުރާނެ މިހާރު ހަދާފަ ހުރި ފްލެޓްތަކުގެ ލިސްޓުގެ އަޕްޑޭޓް. ކިހާ ހިސާބަކުންތޯ އެ ލިސްޓު ޕަބްލިޝް ކުރެވޭނެ؟ ލިސްޓު މިހާރު އަލަށް ދެން އަޅުގަނޑު ގެނައި ބަދަލުތަކުގެ ތެރެއިން ހައުސިން މިނިސްޓްރީގެ މަސައްކަތް މިހާރު ވަނީ މިސްޓަރ މުއްތަލިބުގެ މެންޑޭޓްގެ ތެރެއަށް ލެވިފަ. ދެން މިހާރު އަޅުގަނޑު މިދިޔަ އަހަރެއްހާ ދުވަހުގެ ތެރޭގަ އެދިޔަ މަސައްކަތްތައް ވެސް ހަމަ ރިވިއުކޮށް، ވީހާވެސް އަވަހަކަށް، އަޅުގަނޑު ވައުދުވެފައި ގޮތަށް އެކަން ކުރުމުގެ މަސައްކަތްތަކެއް މިހާރު އޮތީ ފަށާފަ. އަޅުގަނޑު ވައުދުވީ އެއްވެސް ރައްޔިތަކަށް ދީފައިވާ ގޯއްޗެއް، ފްލެޓެއް އަޅުގަނޑުމެންނެއް އަތެއް ނުލާނަމޭ. ދެން އަބަދުވެސް އޮންނަ ހަމައެކޭ ހަމަ އެންމެ ކުރީއްސުރެ ވެސް ނުގަވައިދުން، މަކަރު ހަދައިން، ދޮގު ހަދައިން، ފޯޖް ޑޮކިއުމެންޓްސް ލައި މިކަހަލަ ގޮތަކުން މީހަކު ފްލެޓެއް ގޯއްޗެއް ހޯދާފަ ވެއްޖެއްޔާ، އެ ހަމަ އެ މީހަކު އަތުން ކެންސަލް ވާނެ އެއްޗެކޭ. އެއީ އިސްތިސްނާއެކޭ. އެހެންވީމަ އެކަހަލަ ކަންތައްތަކެއް ހިނގާފަ ހުރިޔާ ނޫނިއްޔާ، ނޫނީ އޭސީސީން އެ ބެލި ބެއްލުންތަކުގެ ތެރެއިން ގޯސްކޮށް ކަމެއް ކޮށްފަ ހުރި ބަޔަކު ފިޔަވާ ހަމަ އެންމެންނަށް ހަމަ އަޅުގަނޑު ވައުދުވީ ގޮތަށް ދޭންށޭ ބޭނުންވަނީ. އެހެންވީމަ ކުރިއަށް އޮތް ދުވަސްތަކުގަ ހަމަ ވަރަށް ބާރު ސްޕީޑުގަ އެ ވައުދު ވީ ގޮތަށް އެކަން އަޅުގަނޑު ކުރަން މަސައްކަތްތަކެއް މިހާރު ފަށާފައި އޮތީ. މައިގަނޑު ހަމަ އަމާޒަކީ ހަމަ އެ މީހަކަށް ފްލެޓް ލިބުނު ތާކުން، ނޫނީ ގޯތި ލިބުނު ތާކުން ވިޔަ ދިނުން. ދެން އެކަމަކު ހަމަ ގޯސްތަކެއް ހަދާފަ އޮތް ބައެއްގެ މައްސަލަތައް ހަމަ ބެލިގެން އެ ދާނެ. އެހެން ނަމަސް އަޅުގަނޑު އުއްމީދު މި ކުރަނީ ވީހާވެސް އަވަހަކަށް މި ފްލެޓްތައް، އެ 4000 ފްލެޓްގެ ކަންތައް ނިންމާ އަޅުގަނޑުމެން އިއުލާނު ކުރެވޭނެކަން އިނގޭތޯ. އިއުލާން ކުރެވިދާނެތަ؟ ކުރިއަށް ހަމަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އިއުލާން ކުރަން މި މަސައްކަތް ކުރަނީ. އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ގަބޫލު ކުރެވޭ ކުރެވޭނެ ކަމަށް. ދެން މަނިކުފާނުގެ ސިޔާސަތުތަކަށް ބަލާލާއިރު ބޯހިޔާވަހިކަން މީ އެންމެ މުހިއްމު އަދި އެންމެ އިސްކަމެއް ދެއްވާ ސިޔާސަތު ގޮތުގަ ފާހަގަކުރައްވާފަ. މި އަހަރުގެ ބަޖެޓްގަ ވެސް ހަމަ ބޯހިޔާވަހިކަމަށް ހާއްސަ އިސްކަމެއް ދެއްވާނެކަން ރައީސް ވަނީ ފާހަގަކުރައްވާފަ. ރައްޔިތުން އެންމެ ބޮޑަށް އިންތިޒާރު ކުރާނެ ހާއްސަކޮށް މި ސަރުކާރުގެ އުމްރާނީ ތަރައްޤީއަށް މި ހިންގޭ މަސައްކަތްތަކުގެ ތެރެއިން ހައުސިން މަޝްރޫޢުތައް ކިހާ ތާކުތޯ ފެށިގެންދާނެ؟ މި މަހު، މި ޖެނުއަރީ މަހު ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން އިއުލާނު ކުރާނަ އަޅުގަނޑު ކެމްޕޭންގަ ވައުދުވި ހުރިހާ ހައުސް ޔުނިޓްތަކެއް އަޅަން މީހުން ހޯދަން، މިދެންނެވީ ކޮންޓްރެކްޓަރުން ހޯދަން. ބައެއް ޕްރޮޖެކްޓްސްތައް އަޅުގަނޑުމެން ބަންޑުލް ކުރާނީ މި ރީޖަނަލް ވައިޒް. މިސާލަކަށް އުތުރުގެ އަތޮޅުތައް ބައެއް އަތޮޅުތައް އެއްކޮށްލާފަ، އެ ވައުދުތައް އެއްކޮށް، އެއް ކޮންޓްރެކްޓަރ ހޯދަން. އެއީ ހަމަ މޮބިލައިޒޭޝަން ކޮސްޓާ އެ ހިނގާ ހަރަދުތައް ހަމަ ކޮންމެ ގޮތެސް ކުޑަވާނެ ހަމަ ރީޖަނަލީ އެއްކޮށްލެވުނީމަސް. ދެން ކޮންޓްރެކްޓަރ ފައިނޭންސް އުސޫލުން ބައެއް މަޝްރޫޢުތައް އަޅުގަނޑުމެން އިއުލާން ކުރާނަ، ސީދާ ހަމަ ޑައިރެކްޓް ކޮންޓްރެކްޓް ހަވާލު ކުރަން އިއުލާން ކުރާނަ. އެހެންވީމަ މި މަހު މާގިނަ ދުވަހެއް ދެން ނެތް ދެއްތޯ މި މަހު ބާކީ އޮތް މި ދުވަސްކޮޅު ތެރޭގަ ދާނެ އިއުލާން ކުރަމުން. ދެން އެކި ފަރާތްތައް ހަމަޖެހެމުން ދާހާ އަވަހަކަށް މަސައްކަތްތައް ފަށާނެ. 1500 މިލިއަން ރުފިޔާ މިއަހަރުގެ ބަޖެޓުން އެ އޮތީ 1.5 ބިލިއަން ރުފިޔާ ހަމަޖައްސާފަ. ހައުސިން ވައުދުތައް އަމަލީ ގޮތުން ފުއްދަން މާނައަކީ ހައުސިން މަޝްރޫޢުތައް ހިންގުމަށް ފިޒިކަލް ޕްރޮޖެކްޓްސް ހިންގަން ވެގެން އެ އޮތީ ހިމަނާފަ. ދެވަނަ ކަމަކަށް 1000 މިލިއަން ރުފިޔާ ނޫނީ 1 ބިލިއަން ރުފިޔާ އެ އޮތީ ކަނޑައަޅާފަ މި ހައުސިން ލޯނު ދޫކުރަން. މިހާރު އެ އޮތީ އެޕްލިކޭޝަންތަކަށް ހުޅުވާލާފަ. ހަމަ ރާއްޖޭގެ ކޮންމެ ރަށެއްގެ ރައްޔިތަކަށް ވެސް އެމީހާގެ އަމިއްލަ ގޯތީގަ އެއްވެސް ގެދޮރެއް ނެތިއްޔާ ފުރަތަމަ ގެ އެޅުމަށް ޝަރުތު ހަމަވާނެ. ހަމަވީމަ، ހަމަވާ ކޮންމެ މީހަކަށް މިހާރު އެ ހުޅުވާލި ފުރުސަތުގަ 5 ޕަސެންޓް އިންޓްރެސްޓްގެ މި އިސްލާމިކް ފައިނޭންސް ލޯނެއް ލިބޭނެ. ލިބިގެން އަނެއްކާ އިކުއިޓީއެއް ބަހައްޓާކަށް ޖެހެނީކީ ނޫން. ވަރަށް ކުޑަ ހަރަދަކުން ހަމަ ވަރަށް އެފޯޑަބަލް ވާނެ. ރާއްޖޭގަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން ހަމަ ކިރިޔާވެސް މި އާމްދަނީއެއް މި ހޯދޭ މީހަކަށް ވިއްޔާ އެފޯޑަބަލް ނުވާނެ އާއިލާއެއް ހުންނާނެ ހެނެއް މި ލޯން ސްކީމަކަށް. އަނެއްކާ އިސްލާމިކް ލޯން ސްކީމެއް ވީމަ އެއްވެސް ކަންބޮޑުވުމެއް އޮންނާކަށް ނުޖެހޭނެ. އެހެން އެ ލޯން ސްކީމަށް އެކަނި 1000 މިލިއަން އޮތީ ކަނޑައަޅާފަ. ދެން އެހެން މި ދެ ކަންތައް އެއްކޮށް ހިނގަމުން ދާނެ. އެހެންވީމަ މި އަހަރު ތެރޭގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ޔަގީން ކުރަން އަމަލީ ގޮތުން ހައުސިން މަޝްރޫޢުތައް އަޅަން ފެށޭނެ ވައުދުތައް ފުއްދަން. އަދި އެތައް ސަތޭކަ ބަޔަކަށް މި އަމިއްލަ ލޯނު ނަގައިގެން ގެ އަޅަން ފެށޭނެ. އަދި ހަމަ އޭގަ ހިމަނާފަ ހުންނާނެ ގެ ނިންމަން ވެސް ބައެއް މީހުން ލޯނު ނަގަން ބޭނުންވާނެ. އެ ފުރުސަތު ވެސް އޮންނާނެ. ދެން މާލޭގަ ވިއްޔާ މި އެއްކޮށްލައިގެން މި ދެންނެވި އާއިލާގެ މި ބެހެނެވެރިންގެ ތެރޭގަ ހަމަ އެކުވެގެން މި އަޕް ޓު 10 މިލިއަން ރުފިޔާ ހަމަޔަށް މާލޭގަ ލޯނު ނެގޭނެ، ގޭގެ މަސައްކަތް މި ކުރަން. އިމާރާތް ކުރަން. އެހެންވީމަ، މާލެއާ ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ރަށެއްގެ ރައްޔިތުންނަށް މި ލޯން ސްކީމް އެ އޮތީ ހުޅުވާލާފަ. މީ ހަގީގަތުގަ އަސްލު އެއްޗަކީ. އިނގޭތޯ މި އަޅުގަނޑުމެން އަޅާ ހައުސިން، އަސްލޭ މި ދެންނެވީ އަޅުގަނޑުމެން ހިންގާ ހައުސިން މަޝްރޫޢުތަކުން އެ ލިބޭ ހައުސިން ސްޓޮކަށްވުރެ މި ލޯން ސްކީމޭ އަސްލު އެންމެ ގިނަ ރައްޔިތުންނަށް ފައިދާ ވާނެ އެއްޗަކީ. ކޮންމެ ރައްޔިތަކަށް އެކްސެސިބިލިޓީ ޓު ހައުސިން ފައިނޭންސަށް މި ފުރުސަތު ހުޅުވާލީ. އެހެންވީމަ، މީގެ މެކްސިމަމް ބެނެފިޓް ހޯދަންވީ. މިއަހަރު 1 ބިލިއަން ރުފިޔާ ހަމަޖެއްސިޔަސް އަސްލު މީ ރިވޯލްވިން ފަންޑަކަށް ލާފަ އޮންނަ އެއްޗެއް ވީމަ، އިފެކްޓިވްލީ 2 ބިލިއަނަށް ވުރެ ގިނަ ލޯނު މިއަހަރުސް ދޫކުރެވޭނެ. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ ވަރަށް ގިނަ މީހުންނަށް ލިބޭނެ ލޯނު. ދެން މީތި ހަމަ ކޮންޓިނިއު ވާނެ. ދެން ކޮންމެ އަހަރަކުސް އިތުރު 1 ބިލިއަން ލަމުން ދާނީ. ސޯ، ހައުސިން ހަމަ ޔަގީނުންސް ހައްލުކޮށްދެވޭނެ. ކޮބާތޯ ޖުމްލަ ގޮތެއްގަ ނިންމާލުމަށް މަނިކުފާނު އަތޮޅުތަކަށް މި ކުރައްވާ ދަތުރުފުޅުތަކާ އަދި ހާއްސަކޮށް ހުވަދުއަތޮޅަށް މި ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅާ ގުޅޭ ގޮތުން ފާހަގަކޮށްލާނެ ކަންކަން. ދެން ވަކި ހުވަދުއަތޮޅަށް ހާއްސަ ވާހަކައެއް ނޫން. ހުވަދުއަތޮޅު ރައްޔިތުންނަށް ހަމަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން ބޭނުންވަނީ މި އަތޮޅުގެ ރައްޔިތުންގެ ހަމަ އުއްމީދުތައް ހާސިލް ކޮށްދޭނަމޭ. ހަމަ މި އެއްވެސް ޝައްކެއް އަޅުގަނޑަކަށް އެކަމަކަށް ނެތް އިރާދަކުރެއްވިޔާ. ހަމަ ސަރުކާރު މިއޮތީ ރައްޔިތުންނާއެކީގަ ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ކަންކަން ކޮށްދިނުމުގަ. އަޅުގަނޑުގެ އެއްވެސް ކަންބޮޑުވުމެއް ނެތް އިރާދަކުރެއްވިޔާ މިކަންކަން ކުރެވޭނެ ކަމަކަށް. އެއީ މިދިޔަ އަހަރު މިދިޔައީ އަޅުގަނޑުމެން ފާސްކުރި ބަޖެޓެއް އިމްޕްލިމެންޓް ކުރުމަކު ނޫން. ހަމަ ގަސްތުގަ ހަމަ އެކި ގޮތްގޮތުން ދެން އެ ބޭފުޅުންނަށްސް އިނގޭނެ ދެއްތޯ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކަންކަން ނުވާ ގޮތަށް ބަޖެޓެއް ފާސްކުރަން ސިޔާސީ ވިސްނުމުގަ ފާސްކޮށްފަ ދިން ބަޖެޓެއް އަޅުގަނޑުމެން ޖެހުނީ ތަންފީޒް ކުރަން. ދެން އެ ވާހަކަ އެ ނިމުނީ. ދެން މިއޮތީ އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ މި ބާރުގަ އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލައަށް ހަދާފައި ބަޖެޓެއް. ދެން މިއަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ ހުރިހާ ކަމެއްސް ވައުދުތައް ފުއްދަމުންދާނެ. މިއަހަރާ މިއަންނަ އަހަރާ ދެ އަހަރު ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ރަށެއްގަ އަޅުގަނޑު ވީ ހުރިހާ ވައުދެއްގެ މަސައްކަތް ފެށޭނެ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ މަނިކުފާނަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަގުތުކޮޅު ހުސްކޮށްދެއްވީތީ. އާދެ އަޅުގަނޑުމެން ދެންމެ ތިބޭފުޅުންނާ ހިސާބަށް މި ގެނެސްދިނީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުވަދުއަތޮޅަށް މި ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅުގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެއްވި ހާއްސަ ބަސްދީގަތުން. މި ދަތުރުފުޅުގެ ތެރެއިން މަނިކުފާނު ވަނީ ހުވަދުއަތޮޅު އުތުރުބުރި އަދި ދެކުނުބުރި ހިމެނޭހެން ޖުމްލަ ނުވަ ރަށަކަށް ވަޑައިގެންފަ. އާދެ މިހާ ހިސާބުން އަޅުގަނޑުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހިސާބަށް މި ގެނެސްދިން ކަވަރޭޖް ނިންމާލާފަ ވަކިވެލާނެ. އެންމެ ބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް ބާއްޖަވެރި އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް.